السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ چیا اتکگے؟ ما پنڈگا، منی چک نشکا، منی مات بیماری لوگا کپتا، ما اتکگاں 10 کلدار واسطہ۔ تئی چک چیا کار نکا؟ منی چک کار نکا کہ نشہ دپی سکی، منی دکان پب بیتگا، کرونا یلئی کپتا، اے دکان بندا، اے دکان پب بیتے مئے حالی نہ بیتگ، نہ اتکگ شمئے مات و گواران ترا پیسہ پر نہ کتگا، منی مات بیماری لوگ۔ تئی چکانی پت چون؟ منی چکانی پت چو بیماری کپتا لوگا۔ برگ لوٹی، بے زرا کراچی روگ نبی۔ ڈاکٹر و گولیاں، برے چچو گولی دایا روا بدے پیسہ دیگی، پدا ترا کاری ہم دے اسپتال دپا، ندی اڈی ڈاکٹری۔ منی چکا کارے بکتی منی حالی نہ بیت، بلے کرونا دکان بنداں، دکان بند، دکان پب بہ مئے حالی وڑ نہ بیت۔ تی ماتا جست بکن کہ تی ماتا گولی وڑی۔ اما، اما، کلا گون۔ اے نمن کلا گون نی، کایاں تو پترا پنڈوک یا پہ نمر کشت تو ایرے کو۔ یا۔ ماسی، ماسی۔ اے چکانی پہ چتا پاسیلا، پاسیلا شتر تا کپتا، پادی پرشتا۔ نی ناشرم کراچی برانے پیش دارا۔ پادا می وڑی من بوتی پادا پیش تو ماتا پیش دارن دائی بیستے شمے پیرا من لوٹا نہ بیدی ہے۔ اکسی لوگا روش بنا ماپ بیکا۔ آ راگ سڑکان سر منا لجکا۔ پیر زالی اما۔ نیما چون بیکنا شمالی دائی بیستے بیدی ہے۔ آ روکا شمے لوگے دپا دگے ما شمے لوگے دپا نایا تو ہے تمری گوات۔ ماسی ماپ کمارا کلا کوئی نہیں۔ ماتا سلام کا۔ عادتی ماسی چون نہیں؟ پا درد کا، کوڑی درد کا، سری درد کنا، پا درد کنا، من چما پنڈا کراچی ہے، چیا گوشتا بیا، ٹھیک کنا مراوا۔ اللہ مدد۔ ماتا سلام کن وتی۔ اگہ پت کیت، پت بگو ماسی اتکہ شون 10 کلدار داتا۔ اور اللہ گیشترو دم بلے۔